Membru Parlamentu husi bankada Fretilin tun hodi halo observasaun direta kona-ba atendimentu ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Liga ho problema barak ne'ebé akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares durante ne'e, segunda-feira loraik, kuaze tuku 4 loraik, deputada husi bankada Fretilin, Nurima Alkatiri, tun diretamente ho ekipa observa problema ne'ebé pasiente no funsionáriu Hospital Nasionál sira enfrenta iha servisu fatin. Reprezentasaun husi bankada Fretilin rasik mak bá tanba rona no haree, akompaña kona-ba reklamasaun no informasaun sira ne'ebé sai iha média sosiál, no mós informasaun ne'ebé ami simu husi ita-nia sidadaun lubuk ida, kona-ba difikuldade sira ne'ebé ospitál rasik agora hasoru, kona-ba ai-moruk, kona-ba funsionáriu, atu bele fó asisténsia ba ita-nia pasiente sira iha ospitál. Tanba ida-ne'e mak horiseik ami na'in hira tun diretu ba ospitál, para atu bele ko'alia diretu ho pasiente sira, ko'alia diretu ho funsionáriu balu karik sira disponivel, para bele rona diretu difikuldade saida mak hasoru, i konfirma duni katak iha difikuldade relasiona ho falta ai-moruk, iha difikuldade kona-ba tanba hapara, tanba Ministériu Saúde hapara la renova kontratu sira ba funsionáriu barak, ne'ebé agora difikulta ba servisu ospitál nian atu fó asisténsia ho di'ak ba ita-nia pasiente sira tanba ema menus, entaun sira-nia kapasidade atu fó asisténsia agora ne'e hanesan komplikadu liu kompara ho uluk. Iha buat balu ne'ebé halo preokupasaun mai ami, hanesan, por ezemplu, kualidade ba hahán ne'ebé fó ba pasiente sira. Liuliu, primeiru ami haree katak pasiente sira hahán hanesan hotu, la haree ba ema nia moras. I ita hatene katak hahán ospitál loloos tenke haree ba ida-idak nia moras, haree ba nesesidade nutriente ne'ebé ida-idak presiza. No seluk maka limpeza ospitál rasik, ita haree ijiene ospitál rasik mós presiza atensaun boot. I no mós fatin, ami haree hanesan pasiente barak liu fatin ne'ebé ospitál. Entaun komplikadu uitoan para atu bele, para ospitál, doutór sira no enfermeiru sira ospitál bele akompaña ho di'ak, monitora didi'ak ba pasiente ida-idak. Atendimentu pesoál saúde sira? Atendimentu tuir be pasiente balu ne'ebé ami konsege ko'alia, hatete katak atendimentu mínimu. Tanba situasaun komplikadu, kuandu staff mós menus, ita atu ezije liután mós komplikadu uitoan, tanba sira halo tuir kapasidade ne'ebé sira iha agora, rekursu ne'ebé sira iha agora. Ita atu bele ezije liután, entaun ita tenke fó mós rekursu ba ita-nia funsionáriu saúde sira, ita-nia doutór, enfermeiru sira ne'ebá. I seluk mós maka falta ai-moruk ne'e, mezmu ke doutór sira iha ne'ebá mak hakarak fó asisténsia, maibé la iha ai-moruk atu fó, ne'e mós komplikadu uitoan. Iha pasiente barak ne'ebé hatete mós katak sira atu halo de'it análize ba raan, tenke doutór sira haruka fila fali ba liur, tanba iha ospitál la konsege, balu ba klínika privadu balu, i tenke selu rasik para bele iha sira-nia rezultadu. Entaun, ema ne'ebé kbiit-laek susar atu bele hetan asisténsia ida-ne'e. Hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Nurima rekomenda ba governu atu tau prioridade ba setór saúde iha Orsamentu Jerál Estadu 2024, tanba durante ne'e investimentu ba saúde menus liu. Portantu, ida-ne'e sai preokupasaun boot ba públiku, tanba ne'e governu tenke tau atensaun maka'as ba problema hirak-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.